Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, са вежарий, йижарий. Укх шин кхаь-диъ дийнахьа Хьамзатаца оаха нохчашка аз Ӏобихьача наькъа дувцаш долаш дола, йоахараш дувцаш къамаьлех, оаш дуккхача вежарашта, йижарашта деш латташ дола гӀийбатех шуга ца дайта, шуга ца дувцийта, шоана объяснить де, разъяснить де, оаха Ӏобихьа никъ, даь хӀама, кхайкарал шуга де безам бар са. ПӀаьраска ди хьакхаччалца, пятница рузба деча хана Хьамзата къамаьл дӀадилар хабар шуга. Цу ден хьакхаччалца шун сабар ца хиларца, шун сатохам ца хиларца, оаш мел деш дола къамаьл оаш хьаухийташ, фейсбука чу, инстаграма чу, Даьла духьа жоп ле укх хӀаман, е фитна юкъе хургдоацаш яр, фуд ер, малад ер, сенна даха хиннад, фу де даха хиннад яхаш оаш хьаухийтача хаттара со вулукх хьаухийтачун хӀаранена цунах жоп дала вӀаштӀехьадаьнна дац, цудухьа аз укх кхайкарал шуга хӀаране цига хиннар, оаха даьр, оаха баьхьа никъ шуга объяснить бе бахьажал. Дукха мо хӀама яздаьд оаш, цхьацца блогераш, Слонус яха блогеро яздаьр, тахан дийшад аз, кхычо яздаьр, кхычо яздаьр, дукха хӀама язду оаш, цхьацца ховр язду оаш, дукхагӀа оаш Ӏа мел яздаьр ца ховш, шоаш ца ховш дола хӀама, шоаш вообще цунах ца кхеташ долаш хӀама яздеш, шоаш гӀийбаташ деш, шоаш цунах къинош ду оаш. Аз Даьла духьа дехар ду шуга, иштта вай мохк беха халкъ хинна, цу йоахаро метто, мехка Ӏомахкача латташ дола цӀий доккха хӀама да, къамашта юкъе, вай къаман юкъе, цу йоахара метта хьадаь зулам доккха хӀама да. Вай шин къаман юкъе цу йоахаро метто цхьа Даьла къахетам хинна мара доккха, доккха зулам хьадеш дар вайна. Аз дехар ду шуга, ма дувца, йоахараш ма дувца, метташ ма бетта, шоаш гӀийбаташ ма де. Оаха баьхьа никъ, оаха цига даь хӀама по пунктам раскладывать деш блогераш тӀехьа участвовал ФСБшник Катиев, участвовал этот, участвовали баталхаджинцы, участвовали другие яхаш, оаш мел даь къамаьл аз дийшад. Е цу чу Батал-Хьажий мунча участвовать даь дац, цу чу ФСБ участвовать даь дац. Большой план по объединению Ингушетии и Чечни оаш яздаьча тайпара цига хиннаяц. Эггара хьалха цу плана духьал латтаргвар со ва шоана, лаьтта-лаьттав шоана, латтаргва шоана, шоаш ца ховш долаш дола къамаьлаш ма дувца. Е Хьамзата укх кӀира шозза, кхозза разница нохчашках шоай хьоашал долаш бола нах цу Хьамзата тӀаухийташ, цу Хьамзатаца цхьана Рамзан йистхилар безам хиннаб, Хьамзатас ший йолаш йола уйла-нигат а, цо кийчъяь, цо хьаяь, Хьамзата дешаш хеда деш хьаяь йолаш йола, цу Даьла моастагӀаша хьаяь йолаш йола роликага, ший овлияашца, устазашца йолаш йола отношени да аьнна, Хьамзата цига ца водаш Ӏийна ва, ший цхьацца уйла-нигат а Ӏийна хургва, сона хетарагӀа, е нах шоаш тукхам бийраш, бонусаш а, плюсаш а яьха, акхар мича ду дикадар, ала мича ду акхар, аз хьавоалавергва, е проблема яц аьле, шоаш плюс яккха хьажа, баьхка бегӀойла аьнна хеташ а, Рамзангара шийгара лично дегӀо аьнна хеташ а, Ӏийна хинна хургва из ца водаш. Со пӀаьраска бийсан укх метте Катиев оаш вувцаш волаш вола Катиев Ахьмад са найц ва из. Из наӀарга сона хац, из ФСБшник вий, из малув сона хац, из шоана дика ховргда, цо фу леладу цунна ховргда, шоана ховргда, Дала гешт долда, наха тӀехьежа, наха леладеча хӀаман цӀогӀа лаьца тӀехьаваьнна лелар вай, хӀаравар вай тоавал, вай нийсвала ха ма яц вай кхарниг, вай мишта могар дича. Из наӀарга вена, цо сога хьадаьча къамаьла, аз цига хьадаь къамаьла Хьамзатага дӀадаьд. Укх мехка дукха нах хиннаб из Хьамзат цига вувцаш, из ролик обсуждать деш. Ший цу пӀаьраска бийсан, четверг, сайран, дийша нана вӀашагӀкхийттача, из Рамзан волча, из волча, ший нийсволча, из Хьамзата вувцаш къамаьл дувцаш бакъ дац шоана, овлияга гӀерташ вац шоана, устазага гӀерташ вац шоана, цхьа дош бакъ дац шоана цу Хьамзатах шоана дувцар аьнна, цу Катиев Ахьмадас цу Хьамзата галацара, иштта бакъ деце, оаха укхаза хиннача сахван из дӀадаьча къамаьла, цу Хьамзата, цу кӀалхара моастагӀаша, цун бомба беллача моастагӀаша, из виъ вийна, ер даьра Рамзан ва аьнна, сайна хьатӀавар ца дезандаь, цунца вӀашагӀкхетар дезар сона. Аз хабар дӀадетташ цхьан сага, е вӀашагӀкхета, е Ӏовола аьнна, е сай ӀовоагӀа ва со аьнна, сога цхьаккха хабар кхийтта дац цо, иштта Ӏа яхача тайпара дале, хӀана дер, е вӀашагӀкхетар хӀана хилац тха аьлча, цу Ахьмадас са устагӀа волаш саг ва, цу Хьамзатаца гаргало йолаш, Хазбиев Мухьмад яхаш. Цу Мухьмадаца цо йистхургва, Дала аьнна дале, цу Хьамзата аз из хабар дӀа а кхийтта да аьнна, ший цигара цӀавоагӀаш бийсан 3 сахьат даьлча, со наӀарга вена, Ахьмада сога из къамаьл хьадаьд. Хьадаьча къамаьла, цо хьа мел дийца къамаьл хьадийцачул тӀехьагӀа, е къамаьл Рамзанагара лично деце, хьайца цунца вӀашагӀкхетар хинна деце, е къамаьл сога дӀа ма дайталахь Хьамзатага аьнна, цул тӀехьагӀа цо да аьнначул тӀехьагӀа аз Хьамзатага из къамаьл дӀадаьд. Хьамзат, хьажал, сона из къамаьл хьакхеталехь, ши ди, кхо ди хьалха оаха Хьамзата из къамаьл дийцадар, цу хьакъехьа лаьца дунен тӀа укх мехка вӀашагӀбелла тийшаболх. Цига уж укх мехкара Ӏокхухьаш, уж роликаш кийчъеш, уж зулам хьаде гӀерташ, укх юхе делла долаш дола хӀама, хӀанз-хӀанз шин къаман юкъе цӀий Ӏобаккхийла аьнна, зулам кийчбаьлча бола, тийшаболх, тийшаболх. Из сайна хар, аз Хьамзатага цул хьалха къамаьл дийцад, цу пӀаьраска дийнахьа рузба даьчул тӀехьагӀа аз Хьамзатага, Хьамзат, хьалаш хӀама да, ер йистхила безам болаш мара, ер да аьнна Хьамзатага аз аьлча, Хьамзата: «Мухьаммад, са могашал дика яц, Дала аьннадале ден, ва, хӀама да вай», — аьнна, цо сога къамаьл дича, аз сайга даь къамаьл дӀадаьчул тӀехьагӀа, Ахьмад телефон яхьаш хьатӀавена, сога хьакховдий, аз цига хабар дӀадаьд, къамаьл дӀадича: «Мухьаммад, хьо хьай ӀовоагӀаре, хьо хьай йистхиларе, Рамзан хьоца къамаьл дувца безам болаш вар, эггара хьалха цига ца тешам бале, Рамзанагара да аьнна ца тешам бале, Рамзан ше вар хьоца къамаьл дувца безам болаш», — аьнна, сайга хӀама аьланге, юха Хьамзата телефон дӀатеха, Хьамзата аз дагавена: «Хьамзат, Ӏафият, гӀулакх хьал, сона иштта хет хьона. Сона ер боккха тийшаболх хет хьона, сона ер кийчдаь доккха зулам да аьнна хет хьона. Укх мехка хьона кхы хӀама ца делла долча, ер тийшаболх, ер хьаяь, йоккха масштаба Ӏобаь ер тийшаболх хьал, аьнна, эггара больной долча тайпара, укх овлияй гӀерташ вар аьнна, хьабаь тийшаболх ба хьона ер, укх Даьла моастагӀаша», — аьлча, Хьамзата: «Мухьаммад, Ӏа фу ду дук ховсун, Ӏа фу дувца дук ховсун, хьай дӀадаь дола къамаьл, хьай дӀаоалаш дола хӀама, вай гатдох, цу долча къамаьл дӀаде, йистхила, бӀаьхо хьайга хьадаьча къамаьла хургма дий хьона, цӀена венгахьа, йистхургда вай Хьамзата хургма, со цига хьалха». Со Ӏоводаш хьал, оаш кхыча наьха дувцаш дола къамаьл, шо Даьла моастагӀий ца хилча, шо бусалба нах шо кунхи хилча, оаш дувцаш йош дола къамаьл да. Маца Ӏийнав со, маца Ӏийнав со цӀа. Укх мехка гӀулакх хьалхалаца дезаш, хьан дош дӀа ца оалаш. Ала дезий, цига ца оалаш, Рамзан, ала дезий, укхаза ца оалаш. Массайтта ролик ма, массайтта къамаьл ма дий аз дӀадаь. Со бийсан 12 сахьат даьлча дӀаваха кийчъяьлча: «Ва да, дай са, ма гӀо, Даьла духьа, ма гӀо, Ӏа дӀа мел даь долаш дола къамаьл доккха хӀама да, ер фуд хьа аьнна хьога хьахаьттача, доккха хӀама да ер, ма гӀо, цига уж зулам дергда хьона, зулам дергда хьона», — аьнна, сайга яхашехье, хӀуд оаш дувцар, вайнаьха саг ва, из бусалба саг ва, ший тӀавенача хьаьша фу зулам дергда цо, хӀуд оаш дувцар. Со сайца, сайца ваха вац шоана, е мо йолча вопроса, йоккха йолча вопроса, цӀа е Ӏаьдала, е паччахьа, цхьаькха ваха вац, сай дӀаводаш ши машенаца сайца нах бигаб, сай вежарий, сай даь-веший къонгаш, кхыча тайпара нах сайца болаш. ДӀачуводача хана резиденце Рамзан волча, сайца ваха вац шоана, е нах соца хьаш боагӀаш баьнна дӀачубигаб шоана, цхьан истол тӀа Ӏокхувш баьб шоана, цхьан къамаьл даьд шоана. ДӀа мел даь долаш дола къамаьл, дӀадийца мел долаш дола къамаьл, цу соца баьгӀа болаш бола нах теш ба шоана. Валлахьи, Хьамзатага, шоллагӀа дийнахьа Хьамзата дийцад тхо Ӏодолхаш. Валлахьи, Хьамзат, тахан йистхулаш ма вац Мухьаммад, Жириновски чу даьр ца даьр, укхаза де ма даьд укхо, кхыволча сагага хилча, ер цу чу дийна дӀа ца вахийтал, укхо цу чу хьийкха ма хьоьцуш, даь долаш дола къамаьл яхаш. Цар Хьамзатага хьадаьд шоана, Хьамзата пӀаьраска дийнахьа аз хьадда шоана. Со дунен тӀа сага корта бетташ хинна вац шоана, сага хьесташ хинна вац шоана. Даьла пайхамар яхаш долаш дола хӀаман тӀехьа хиннав шоана. Бакъдолаш дола хӀама со диъ дакъа а маца ваккхара, моллагӀа саг из мара кхы ца хилара, духьал дакъа долаш хиннав шоана. Иштта со ва шоана, иштта Хьамзат ва шоана. Валлахьи, оаха тхоай синош дехка-дехка, цхьан хӀамах кхераш доацаш, оаха любой сагага къамаьл дӀадергда. Шоана хӀама хой, кхераденна, кхычох, эгӀарчох кхераденна, Ӏаддоазиги, мукъа къамаьлаш доацаш дар, кхерабенна бий, кхерабаь бий яхаш. Ӏадахад шоана, къамаьл дийцад шоана, дӀа а дийцад, тхоашта могаш дола дӀа а аьннад, вай къамах лаьца а дийцад, вай паччахьах лаьца а дийцад, дуккха къамаьл даьд, шоллагӀа дийнахьа сай цӀавеш, айса дӀа мел даь долаш дола къамаьл Хьамзатага дӀа а дийца, Хьамзата царна: «Ер зулам да, Хьамзат, доккха зулам да хьона кийчдаьр, сона гучох, сона кхетачох, аз Даьла духьа дехар ду хьога, вай шин къаман юкъе доккха зулам дар да хьона, хьона хӀама хилча, хьона кийчбаь тийшаболх ба хьона, сона роликаш яйнай хьона, сога хьаяьккхай Рамзана, кхерадеш хьа къамаьл». Аз из къамаьл деча хана со хьога гӀо дувхаш вагӀав, хьалххе, тӀехье Ӏа деш долаш овлияаш сийзаца ма баха, аьнна, ер ма дувца цар, аьнна, Ӏа ер ма дувца яхаш дола къамаьл хьачуоттадаь, овлияаш сийзаца ма баха яхаш, Ӏа деш дола къамаьлаш дӀа а хеташ, хьаяь ролик я хьона, доккха зулам кийчдаь, аьнна, тийшаболх ба хьона Даьла моастагӀаша кийчбаьр, вӀашагӀкхийтар, хьо йистхилар, сона бакъахьа хет хьона, сона дезар хьона, аз дехар даьчул тӀехьагӀа Хьамзат соца Ӏовенав, Ӏохайшад, къамаьл даьд, унахчо санна. Вайнаьха саго бусалба вешийга тӀаэца дезача тайпара тӀаийца, унахчо санна тхоца хьоашалгӀа хьаийккха, цхьаккха сурим къамаьл доацаш, дегӀа-дегӀа вежарий санна дӀаоалар, хьаоалар, йистхилар. Оаха дӀахеттача гӀалгӀай къаман, гӀалгӀай лаьтта, гӀалгӀай мехкара дувцаш дола хӀама, оаха дӀаденнача хаттара цо жоп хьаденнад, цо хьаденнача хаттара оаха жоп хьаденнад, цо ший выступлени йолаш ма йий цо, Даьлах кхозза дув буаш. Аз гӀалгӀай къамах хӀама аьннадац, е аьнна дац, е оалийтар дац цо яхаш, аьнна дац аз, аьлийтар дац аз аьнна цо хьадийцад, тхоай хьакъехьа долаш дола къамаьл оаха дӀадийцад. Цхьа дехар да са Даьла духьа. ПӀаьраска дийнахьа Хьамзата ший мел дийцар, шийга хьа мел дийцар, цига хадаж мел долаш дола къамаьл, шоаш жоп даллалца, Даьла ший духьа ма дувца, шоаш цу гӀор ма дувца, йоахараш ма дувца, укх юкъе ФСБ йий, ЦРУ йий, мирового масштаба укханах политик ма я, ер политик яц, ер бусалба веший, вай дукха везаш, вай сасан, доккха беркат укх къаман хьадаьд тахан. Цу уллаш вай мехкашта даь долаш дола беркат тахан дин дийха-дийха, дин гӀелденна, дин мелденна, вай кхалнах берзан баьнна, вай къам хӀалакхулаш, зина даьржа, къаракъ даьржа латтача хана, цу уллашкара мо тахан укх къаман доккха беркат хьадаьннад, воккха Ӏалам саг, вай дика бусалба воша, вай дика новкъостал Хьамзат, цу Хьамзата оаш дувцаш дола къамаьлаш, наха оаш дувцаш дола къамаьлаш нийса дац. Даьла духьа сабар де, Даьла духьа йоахараш ма дувца, цӀа ма кхоа, хьаькъалца дехка, вайна юкъе барт хургболаш хӀама вай дича, бакъахьа хетар сона. Цхьаькха кхайкар да са администраци, правительстве, Юнус-Бека волча Евкурова чу багӀаш бола нах, оаш цу чу дӀахо мел луш дола къамаьл со ховш ва шоана. Оаш мел бетташ бола метташ со ховш ва шоана, хӀара дешах, хӀара мо оаш жоп лургда. Из саг кегаваьр шо да шоана, из саг кхестар шо да шоана, шо Дала декъаза даьха, оаш шун метташца цхьана, из саг кхестар шо да шоана. Цхьа къонах шоана юхе хинна валаре, цу юхе болча наха, дийша саг хинна, Ӏалам саг хинна, хьаким хинна, цхьа къонах шух хинна валаре, е нохчий, гӀалгӀай мехка цу шин паччахьа юкъе первый къамаьл, хатар эттача, Ӏа а даха хехка, Рамзан, Ӏайха харцахьа кхетадаьд, ери дохьа даьд, Дала цхьа къонах шух хинна валаре. Тахан цу шин паччахьа юкъе латташ долаш дола хатар латтар шуга къонахий дац, оаш дувца метташ, Хазбе Ӏоваха, Хазбе предатель ва, оаш дувцаш долаш дола къамаьлаш нийса къамаьлаш дац. Ӏоваха даь къамаьл, Хьамзата лаьрхӀа къамаьл даьд. Мухьаммад, хьо Хьамзата къамаьл дувца ма венав, Хьамзата лаьрхӀа ма да вай дувцаш дола къамаьл, ма дувца, дезац сона цу Евкуроваца дувцаш дола къамаьл, дезац сона, ма вувца сога из, цо яхашехье, царна юкъе барт хилар дезаш, аз къамаьл дӀадаьд. Мухьаммад, баьццара кӀезига дале, Зязиков Хандинца цхьана, ухден тхьакхаччалца, баьццара кӀезига дале, хьо вий аьнна нах баьхкаб сона, цу Рамзана сога хьадийцача. Массайттаза лично ший Увайс венав сога, из шайтӀа оаш лочкъадаь Ӏадена, укхаза нохчашка пытать даь, дийна дӀадоаккхе, цо цхьаккха саго еннача информаци гишана. Массайттаза из Увайс венав со волча аьнна. Из мел дола къамаьл сога цо, агӀар леладаьча зуламах сога цо хьадийцачул тӀехьагӀа, Рамзан, хьажал, аз Даьла духьа дехар ду хьога, сона даь хӀама хьона Евкурова даь дац хьона. Инвалид воацаш цхьа воша вац цӀагӀа, кулг ца лелаш, цар диттача герзах цаӀ ва са. Бата тӀа мел йолаш, цар бата бетта приклад ма хьийгга, лицевой мел йола нерваш хаьда, тахан лазаш деш, цхьаькха ва са, цар керта бетташ приклад, черепно-мозговой дробленеш йолаш, е укх чу багӀаш ба е барий вежарий, еррига керта йохаш, цар хьажкӀе бетта приклад, цар даьча зуламах, са цӀагӀа чулелхаш, шу даьнна са зӀамагӀа веший бера тӀа, цар бата тӀа яш ма хьийгга, бат йисте шу цӀагӀара беро даьккхад тха. Из мел дола зулам сона хьадаьд цар, е кхы хьатӀа ма дувций сога цар лелар зулам, хьона де йоахар сона цар яхаш, хьа ма дувций, е мел дола зулам сона сайна цар де ма даьд, е хьона де мича даьд, е мел дола зулам Евкурова де мича даьд, сона даьд хьона. Ер зулам сона даь долаш а, Инстаграма чу, Фейсбука чу, шо шин паччахьа юкъе долаш дола, шо шин тахан мехка да латташ волча шин сага юкъе долаш дола хатара, кегийча наха дӀахо мел деш дола къамаьл нийса къамаьл дац. Аз Даьла духьа дехар ду хьога, е юкъе къамаьл хургдоацаш, Рамзан, шун шинне юкъе барт хилча бакъахьа хетар сона, аьнна, аз цунга къамаьл дӀа а даьд, из дешаш баьха тешаш нах ба. Ер къамаьл хьога дӀадой, шун шинне барт хиннача минуте, юха соца хьона духьал, хьога, хьо сона духьал ваьккха, сона духьал юха моастагӀал леладергдолга хов сона. Из иштта дале, аз хьога дех, шин къаман юкъе зулам ца хилийта, аз хьога дех, шун шинне юкъе барт хилар дех хьога аьнна. Аьнна дац, кхыдар аьнна дац, дийца дац, барт бе ваха вац. Цунца цхьана из, цунца вай барт хила беза, цунца вай вошал хила деза. Вай цунга, Рамзан, хьо борз яц, вай цунга кӀаьнк аьнна, вай цунах дийлад аьнна, хьо шакал е аьнна, вай цунга кӀаьнк аьнна, цунах хургьяц, из вайх велар мара хургдац, борз йолча сага. Хьо борз яц аьнна, из ӀотоӀаве хьажа, вай хан, вай къамаьл даьдар, вайх берте хургьяц. Из мо ший къаман гӀулакх тоадаь, ший къаман хьал тоадаь, берте хила хьажа деза вай. Къонахий хила деза вай, бакъдар дувца деза вай, вай мехка хӀама тоаде деза вай, вай мехка хӀама де деза вай. Шо Юнус-Бека улле яьнна йолаш йола, Даьла моастагӀаш, кхалла маӀа йоацаш йола шо йовсараш, шо къонахий хила деза, шо мехка тӀа ца кхоачаш, хӀамаш дӀа ца кхоачаш, шоай хьал, шоай моттиг, Даьла духьа, къаман духьа, Даьла наькъа тӀа долаш, Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наькъа тӀа долаш, эггара хьалха из дика хьалха оттабаь, дӀахо конституци, закон, тӀаккха мара из а доацаш, оаш дика хьаллаьцар шо тахан. Укх мехка да волча Юнус-Бека уллаш лаьттача, е мел долаш зулам хьахургдацар. Тахан укх мехка цу Рамзано ший мехка санна, овлияга доацаш долаш дола къамаьл дувцаш бола нах хьатӀабехаш, хьайра хьона мичахьара денад вай ювцар аьнна, цо чухургбеш, цо дийца доацаш долаш дола къамаьл, уж овлияш дегаза боахаш, дувцаш болаш бола сказкаш цо ший къаман юкъе дӀабаьхаб. Уж дӀабаха укх мехка дийша нах хиннабаларе, укх мехка хьакимаш хиннабаларе, Юнус-Бек, ери-ери дӀадаккха деза вай, ери-ери нийса дац аьнна дӀаала шо нах хиннадаларе, тахан ер Хьамзата дувца деза дацар, тахан е мел долаш дола зулам хьахургдацар, е мел долаш дола хатар хьахургдацар. Аз баь бац шоана барт, эггара чӀоагӀа со бе йиш йолаш волча хана, эггара чӀоагӀа Юнус-Бека Рамзана тосхам боаккхача хана хьа, аз хьа га а дувцаш, шиннега цунга кхайкарал даьча хана, Юнус-Бека кхайкарал даьча хана, ер ма дувца, ер ма дувца, вай къаман юкъе зулам хургдолаш дола хӀама ма дувца яхача хана, из деррига къамаьл цу чу видеороликаш йолаш я, еррига хӀама йолаш я, шоана бӀаргадайна, из дайна долаш а хьа, оаш лицемераш юкъе фитна де дувцаш къамаьл да. Барт бича, враг моего врага мой друг аьнна, Рамзана йолаш йола возможносташ, са возможносташ вӀашагӀтеха, барт баьчул тӀехьа, укх мехка моллагӀа низ ма ца хилара, цунах цу хьабул, цу хьабул, из тха шинне барт хилча, сай возможносташ хургйолаш я, аз баь бац. Баь бац, со политически йовсар хилча, аз баь хургбар, баь бац, зулам ма де яхад, сай дӀавахача яхад, ма дувца сога, Мухьаммад, хьо Рамзан, хьо Хьамзат воккха ма венав, ма вувца сога из хьаяхаш а хьа, Даьла ва, Рамзан, шоана юкъе барт хилаш ба аьнна хетар сона, яхаш къамаьл дӀадаьд. Даьча къамаьла теш ба шоана, аз дӀадаь долаш дола къамаьл ер Рамзана дӀахоза да, цу истола мел баьхача наха дӀахоза да, ер Хьамзата дӀахоза да, уж берригаш свидетелаш ба къамаьла. Дийцад, дийцадац. Аз фу дийцад, цхьан массанена ховргда, са дехар да шуга, Даьла духьа барт хургбола вайна юкъе къамаьл дувцар. ПӀаьраска ди хьакхаччалца вайна юкъе зулам хургдоацаш долаш дола, вайна юкъе барт хургболаш дола хӀама оаш дувцар. ПӀаьраска дийнахьа дӀахо юхе мел диса долаш дола къамаьл, дӀахо юхе мел диса долаш дола хӀама Хьамзата шуга даар да, Хьамзата шуга кхайкарал дар да, мел хиннача дола хӀама хьадувцар да. КӀезига сабаре хила, Даьла ший духьа, Даьла раьза хилва шоана ладувгӀарах, Даьла раьза хилва шоана, цхьацца хӀаман юхасовца яхаш, сабар де, Хьамзата пӀаьраска дийнахьа хӀама хьаалац ма дувца къамаьл яхаш, цу юкъе къамаьл мел даьча, Дала сий долда, Дала барт цхьа болба вай, Дала вежарий долда вай, ла илахӀа иллаллахӀ мел яхаш вай вежарий хила дезаш да, Даьла цаӀ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ мел веш вай вежарий хила дезаш да, нохчий уж бале, сели уж бале, моллагӀча къаман нах бале, е вайна юкъе вежарий, тем более цхьа мотт бувцаш, цхьа Даьла волаш, цхьа пайхамар волаш, вай долаш дола наха юкъе, тем более барт хила безаш ба. Даьла ший духьа хилба вай мел леладер, Дала барт цхьа болба вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.